Toe perlu. Wae lu'u kole. Toe ga. Oh. Toe ma wae lu'u kole ka? Wae lu'u itu hanya, ai poli dulu rencana, oh, misalnya. Dua berdarah batu kembaru, iya. Dukung berdarah batu kembaru, wae lu'u. Ayah, apa jadi kita, poli bae ngo hitu ga, wae lu'u ho ga. Oh, iya. Itu rasanya. Ai tara toe ma wae lu'u kole ga, ai kesep cai ise, manga de pande manuk one mai. Oh. Ting hang ata tu'a te mbong ko ka. Dise ta anak rona? Anak rona. One wie? One wie. Oh. Ai diang ho de ka kuti ba ngasang woe hitu. Lan poli mantan sambar je lele. O mai dise beli ga, ole. Reha le sak lima dise penumpang. Ngong ite beli ma ngasang pa empo agu sangat sekiura. Jadi ya, ole. Lonto sama kami raja ta, lonto lagi kemasan seki. Neka babang ke bentang lain kole dia. Lan cai dise tele lempang. Nanggung baru je. Nah, jadi ya, porong mite kali ga, ole. Taba lima gantang kami, reges lima leke. Neka manga pande runan bolos kami, neka runan serba. Neka likong siong, neka tungku wuru ise, gitu lapangan. Gitu bo. Sehingga, oh, itu harus pernah done itu ne apa, ting hang lebih, ting hang le, ya. Ho diang cai. Gitu. Ise kole ne gitu. Sebelum lako ise, pasti manga kole pande manuk ting hang ise. Oh, itu apa? Ise ta anak Vina. Vina. Oh, gitu. Kut tegi biang gerak lako dise kole. Co intina dise manuk itu? Manuk apa lasing ta? Eme adite ga, ada anak rona, anak rona ka? Ada anak rona dite ga. Manuk apa? Eme hia ting hang kolang. Eme anak rona dite ga. Ting hang apa? Ting hang lah, kita ting hang. Tatu apa? Hang kolang ko? Ting hang kolang ata tu'a. One mai hitu, eme ting hang hitu ka, tergantung biasa hitu ka. Ot biasa wulu bakok. One uku hitu, biasa suku hitu. Iyo, ko biasa wulu Jepang. Oh, gitu. Bakok ko Jepang ka, cuaca itu ka itu? Pilihan dise. Jepang itu bakok ka. Oh, gitu. Toe ma wulu ting hang kolang. Ting hang kolang. Kudu tiba meka diang, woe tiba woe. Dise ta pakai manuk ka ting hang hitu ka, jelas min caron ga. Oh. Kudu tiba woe diang. Oh, iya, iya, iya. Woe ho beli ga, woe hitu ngasang. Iya. Jadi ya, ite mi ngasang anak rona, ise mi ga woe hitu, diang sisep. Luar biasa. Mai dari hal desa penumpang. Terang bener. Gitu. Dise sina main buka? Begitu ko lako dise. Nu diang se lako de. Dia hitu kin kole dise, ya. Dia sama, ting hang kole dise. Apa inti dise? Dise inti kole ka, kut tegi biang gerak kancing garing lako dise. Latang dise empo, Mori Ngaran kole. Latang empo dise, agu kamping Mori Ngaran kole. Nggitu. Kudu cai wa lo kole nentong ka, neka manga runang bolos ngasang tong, bo neka rana sewas. Porong mata lima gantang ka'e, reges lima leke. Nggitu. Apa tombo dan remane mai, ya. Porong kapu te paus, la taba lima gantang, apa kole ja, badami, ya. Porong ma, neka kole lebang kole, oh, sang lema. Itu ngaji. Tiba lah, Pak. Tiba dia naik itu lah, Pak. Lah, lema. Itu koe kali ya ngaji. Itu inti ngaji, ya, ya, ya. Dite na main ga kudu tegi kole, boto manga ya ronggo do'ong ko lako dana. Ya, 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 ya. Gitu kole tite, ya, boto manga runan bolos kole kami one mai. Itu tite empo. Ya, ya. Kudu ami keta kalau oleh nggalas naba kami dianta. Gerak kasang nuk. Nggalas naba? Nggalas tung keta naba kami. Gerak kasang nuk. Jadi ya, ai ya nggop tong mete nggalas naba urus tiba mekau te. Ya, ya. Makin de nggop tong orang keruk jadi. Manggung getau. Iya, iya, iya. Sisi tahu pernah nuk. Beda tahu apa, boleh tahu ngoem pa. Boleh tahu ngoem. Kok dia tong kayak, ngoen dakup ta ngoen. Oh, mata tiba, tuh ngoen dakup ngoen. Itu ngoen. Tegi hitu tahu se tegi done manuk apa. Kun nggalas naba, nggalas naba gerak nuk. Tema tuh, cuman tahu dah, Pak. Ya, ya. Ita gunuk one mai, ya, ne tengah seka, ne tengah bekia, anak rona one mai gitu, kok, gitu. Luar biasa. Yo, jadi ya. Yo. Itu, Omex ya, jadi ya, cala ngaceng koe ya, olong koe kole lite ya, tombo, umpisi kole, poli one mai apa buka, one mai, apa? Badar Batu Kembaru. Yo. Nang, turung cemol lite bo, co'o, apa ngasang, acara ya, one ya, Badar Batu, poli taung lite bo tombon buka, ne lontor lo ceneng ke jadi ya, damang ko ya, apa poli hitu ga, tahapan dedek wenelu hitu gitu. Yo. Yo. Jadi ya, ai nggitu ite ga. Yo. Jadi ya, poli de bo tombo ngasang Badar Batu Kembaru. Yo. Nang agu cemol. Yo. One mai bantang sama reje lele kole ite ga. Yo. Ngasang anak rona agu anak wina. Yo. Kut tombo ngasang apa ga? Tombo ngasang pande ya, tambang nai canggih cetek koe. One gereja. Nggitu kole sa tombo ngasang ata tu'a. Itu tombo apa ga? Tombo cikat kina, waga kaba, reha lesak penumpang. Eme dia ngasang bantang sama, anak rona agu anak wina, tiba tau tombo, ngongga, jadi ya, reha lesak penumpang, itu mai ngasang apa? Mai ngasang woe. Nah, kut tombo ngasang cikat kina waga kaba. Itu ngong tombo wagal. Itu tombo wagal. Nah, jadi ya, one pa'ang kita mingi sele mai anak wina ga, tu'a mbaru ni. Jadi ya, hitu ite ga, tela rincain, one mai ya, anak ronan ga, mengkek kut tiba woe. Mengkek kut tiba woe ho'o beli ga, lanin kut mai ya, cikat kina waga kaba, one pa'ang sele mai. Jadi nitu de apa ga, bantang bagi apa, bagi weki sekae one mai ya, anak rona. Pati weki da sekae kut nggo'o ga, ceing ata ngo curun le pa'ang. Ceing ata lonto ne apa? Lonto ne mbaru. Co ta pasa pakiang gitu. Apa bahok taung jadi kat ya, ko perlu boleh lonto, la songke ko lepe main. Poli bagi weki ite ga, ceing ata mu curu le pa'ang. Te tiba ya curu le pa'ang, te teing curu le pa'ang. Ce te kempeng. Gitu. Ceing ata kempeng le pa'ang. Ai hitu ga bantang sama reje lele. Ase kae da ngasang anak rona one. Cei sata ngo le pa'ang ngo curu, cei sata ya lonto ne mbaru. Nah, ceing ata mu curu pelaing kole, cai le pa'ang. Nah, poli taung bantang situ. Tesuan de ga itu tombon ngasang apa? Kudut lelo nggelok, baca tara di tit ngasang anak rona one mai, lanen tiba ngasang anak. Tentu ga, poro lai ca gua, tombon ngasang ruku agu sake ho'o, nggitu kole apa. Ngasang mengkak weki dite, ngongga pakean apa ne ngata apa na, ata eta main ise empon, serong agu mbaten, latanta baju ne weki, sapu eta sai, towe apa, towe apa kita mungkin cara kole di ata. Jadi ya, ata neho lat patung hitu ite ga. Apakah neho, hia, lusuhop gitu? Eme tombo bao meden ta, tombo bao meden, tombo apa hitu beli ga. Toe manga apa mai tombo baju bakok. Baju bakok lime lewe. Jadi ya, tombo lipan beli ga. Ai ya tombo laring sain danong memang Manggarai ho dite. Lipa songke. Mani tu main kole ga. Ma kole nggo'on ga ai. Di ong kole ga dite ce mai apan ki. Todo Pongkor na ngasang lipa. Itu tae lipa kemumu ho'o. Ngong towe Todo. Towe Todo. Nah. Jadi hitu eme niti bantang zaman, towe ka towe kemumu taung, bajun baju bakok. Bakok. Lime lewe. Sain ne ga pasi de sapu. Pasi sapu, pasi. Pasi keta de sapu. Itu de hot nggo'o ite ga. Tiong kudut cai anak wina le pa'ang ga. Porom olong ata curu de le pa'ang. Itu kut tiba anak wina le pa'ang. Sehingga one tempat curu ho'o ga. Nia pa'ang ho'o. Wisi keta di ami loce. Nia pa'ang ho'o, lorong tombo di Semarang. Pa'ang ho ta te ho. Eme tombo pa'ang, eme tombo bao ge meden. Nia keta min dopon beo. Nia dopon beo. Nia dopon beo. Ai lorong agu ngasang mi aga. Beo danong cala apa ngasang apa eh? Curu le pa'ang. Ai manga beo ho danong ta te. Me danong manga beo danong kan bengkeleok. Bengkeleok. One reha pa natas. Baling mais mbaru. Eme baling mais mbaru, ngongga nia pa'ang, nia ngaung beo hitu. Nia pa'ang, nia ngaung beo hitu. One pa'ang hitu curu. Nitu curu ga. Nah, hitu nitu keta de hot nggo'o ga. Jadi ya, lonto keta minga loce, wisi de loce, tange mese. Dite cupu main, danak rona cupu main, itu kole danak wina cupu main. Jadi loce di situ. Berarti tombo me de hiop do ta, oh ya, apa tombo beo le bulat eh. Iyo. Aku cala makenan hitu. Makenan. Ai danong tete, makena. Jadi ya, itu tae hot nggo'o ga. Nitu ipang itu. Itu tae raja ketik kintal dong ga. Oh, gitu. Nah, itu tae raja ketik kintal. Karena apa? Raja ketik kintal ho'o ite ga. Ai eme tombo data tu'a danong, eme tombo lanin la ba hiop bo nggitu. Ba kaba, ba jarang. Jadi ya boto keti bo'on kintal ho'o. Ai co ku ngance aru jarang so. Aru kaba. Oh, itu tombo raja. Hitu tombo raja ga. Jadi raja hitu ga raja ketik kintal. Ya, ame. Ini kena butuh ya, laning mungkin gitu. Apa, olong kin bo hio kita apa? Oh, iyo. Apa, sa rampu. One ya curu hio bo ga. Curu. Jadi ya, lonto de le pa'ang ho bo te. Itu boto lonto ta kudut tiba ya, cai danga sanga woe ga. Hio bo ga, loce dise, loce danak rona ne main, agu tange mese, nggitu kole danak wina cupu main. Oh, gitu, loce. Agu tange mese kole. Jadi ya, laning wua lime dite ngo curu le ga, wua lime dite ngo curu le anak rona ite ga. Ma kole ba wua lime dise. Apa? Tuak curu. Tuak. Gitu kole sa nus koe da. Nus. Rongko, rongko. Rongko di, toe nganceng ngo, toe ngo curu weki kanang. Ya. Rebang tuak ro'o bokal curu di te tong, landing makin tuak kempeng da. Itu kada ta, itu tuak curu ite kamping ise. Ya. Jadi poli kepok curu ite ga, nitu de nggo ite ga. Apa ba dise? Nitus lise teir ga ku lites bar. Umpama, umpama mena tutu ala nonton bo manga ba ru kaba paca, ba nga jarang. Nitus di se tei don ite ga. One apa? One paang ho curu ho. Lites de aru dung rone ga. Itu aru lites. Coro bang kita kira itu contoh rebang kita, itu kita, rebang itu te ga paling rebang curu hio bo ga. Ne tombo rebang curu hio bo ga. Tongka dion bo itu ya. Ata dion bo itu, ata bo hitu. Toe tongka ta kuta. Toe tongka one ai hia. Ho tongka tombon tong one te ga. Tongka tombo ngasang one. Lonto gereng one mbaru hia. Oh, lontokin hia bo ne. Lontokin hia agu sangge agu ase kae ai bo kone ai hio bo te ga. Jadi poli pati weki nggo pe, cei ata ngo le paang, cei te mu curu pe laing cele. Nggitu kole one mbarun ga, cei ata lonto one mbarun te gereng, ai bo kapun tongka, itu cia tongka laing ata kapun one mbarun. Itu bo ga cai le paang itu bo te ga cai anak wina kan itu de nggo ga ya. Lonto sise ga, lonto ti anak rona one mai. Itu mangan teti. Cala olo risne. Itu mangan, cala maris ya, ris bon tadi. Teti tuak curu dise ga. Cau liha tuak curu ho, itu de mangan ris diha. Ite. More hitu ite cai bo ko. Yo. Ya, ongko beli ga. Ongko ho ite cai, cepang dami ngasang apa, ngasang ema. Jadi ya, oleh. Ai boto weleng pe lako dite ngasang anak. Oh, iya. Itu ya. Itu leng te ra mangan kole. Mai ce paang kami ta. Curu ite. Nani beli ga. Toe de rebang kanang lami tong curu. Hotok dami. Da curu ite, sangge ngasang anak, etan kat ngaso, wa cucu. Curu weki ite lami, kole curu lama bakar. Jadi ya, neho ite beli ga. Oleh, ai leles ke be pe lako dite. Tadang salang. Cala mangas lolong wae roho. One salang lako dite. Inu wae bajang. Mangan ngasanga nombong one tuka. Lanin lolong wae roho dite, inu wae bajang. One salang. Kua, tel tukeng kebe lako dite. Hal tukeng apa. Hal tukeng apa. Jadi tara nggon. Oleh, anak. Tuak laing lami ngasang mari. One tuak curu ho lami. Kuta. One waes laud sita. One leso salit. Nggolong du gong situ. Nggolong du toni. Ngong ite ne kali ga. Sangges me ne ngasang anak dami. Etan tu awan koe. Ine wae tarona. Oleh. Uba gulak. Oke, su. Main tu main. Sesalang kole benar. Jadi ya, kut ami minti kolon tong. Karong salang ite. Ite ngasang anak te kemusin. Latung lako, te deng ce'e paang. Nanga gua pa, mbaru one. Itu rebang dami, toe rebang kanang, tuak laing. Itu de ya tongka nome ho. Itu po wale liha pe mai ga. Cok liha wale tongka pe mai ho beli kone tiga. Yo, ne ora pandit te ma. Te masalah. Yo. Aninga. Dami kole kan, rebang dite. Aya, dami bom ma ga. Ai bom te salang ata poli baen lami. Itu de diha mulai lecen liha ya raja keti kintal ho. He. Jadi ya, laning toe kata keri kentara liha. Bom ata toe salang poli baen lami. Ai bom te poli ya. Poli ba de te. Li ba de kami ngasanga. Bewa agu mbaru dite. Salang apa? Salang ata poli baen lami. Toe ga, curu kole kami lite. Sepang lite, neho tae ma, ai. Ai hitu tanda lawa momang dite ngasang ma. Agu ami ngasang anak ko. Telebang kole kami ai. Ina ya hidup ngasang momang dite ngasang ma, te curu ami ngasang anak sepang. Jadi ya, udah ami nulu kali ga, leh. Mai. Jadi ya, poko curu dite, curu dia dite. Neho tae dite hio kole bo. Ngaji kusar dite bo. Cala lolong wae roho kami one salang, inu wae bajang. Poro one waes laud, one susah, nggolong dugo, nggolong toni. Mah, jadi ya, neho tene de kami se kole kami ta. Ina hitu kitab kabe ami ngaji dite ngasang ma. Pande uba gula bokol sola mi te ngasang anak kono reha. Jadi ya, pokoknya rebang dami tamat. Tombo lani la cai cepang kami. Jadi ya, toe rebang kanang kole ami kepok. Itu diha ga. Tuak. Itu tuak, agu manga ya lapeng kin dia sina me. Selalu lapeng. Dan selalu lapeng itu. Selalu lapeng. Arab anak wina selalu lapeng. Toe ngance rebang kanang kat ya. Butuh apa buka? Butuh lekan tanah. Lega. Butuh lekan tanah perpeng. Paham, paham. Poli itu ga, itu de hot nggo itu ga. Eme manga ba dise. Manga aru. Oh. Itu hot nggo kali te suan kali lima ga. Oleh. Oh. Ma ai ya. Berarti apa lima bogi? Jadi ya, tel tukeng kebe kan boge. Jadi ya, ami ngasang anak. Oleh, toe rebang kanang kole ami ta. Oh, jadi ya, tuh, apa? Mopo meru dite, Pak. Aru. Nda ngago apa de? Nda, aru da, aru. Sot bate ba dami. Oh. Ulu lite mi mopo dapa. Ndo tuk liwi de tong. Ho kole ami rebang. Nah, itu de hot nggo tiga. Apa dah? Pisar bawa baju, bawa jarang. Oh, itu. Hot manga aru jarang, pisar jarang, pisar kaba. Bas dia basir ka. Oh, basir. Lit, lanak ronak de aru dapat sot tinggi. Oh. Lanak ronak de aru. Ata poli ya, pati kibu. Iyo, ai poli punggo ga. Eme apa de tong. Iya. Jadi eme utang ata apa deh. Aru. Aru da. Lako deh. Jadi ya, manga dei bo hot nggo te ga. Itu bo jomel tongka ne mai hia, tongka curup cok curu ho'o. Nggo anak. Jadi ya, ai nggo apa po tong. Cok selaku harus tong jarang kaba se ba iti. Jadi ya, ai, tentu ya, kena kut baku ceu. Dan ayah, ruagu apa kos masang kaka wie daku no'o. Botong hang maang raku no juga. Jadi ya, itu tara na'a abang laku ceu. Dan ko cok itu kudut apa laku, kudu pande cuwi kole ho'o juga. Boman tak kuat di sini, itu. Tombo keti kinta liu, oh, iya. Eme nggo de kali te ga, toe ya kut nitu le anaan, manga ke de nggo le aga. Yo, raba dite ma le. Cai nai danak hitu laning. Oh. Ma, jadi ya, one mbaru tas tu. Oh. Hoce aku hitu, raba dite. Ata poli ya itan laku ce, raba dite ngasang ma. Ngon nggo ga. Jadi ya, sini sekin de hitu ga. Oh. One mbaru. Nuk di situ. Nuk di situ. Raja itu, raja keti kintal. Raja ketik kintal itu. Ai hitus urutan raja mi. Pertama keta mi, larin cain keta mi raja mai bakal itu, ya, raja ketik kintal. Nah. Tombon ka nganceng one du curu hitu. Nganceng du curu di setting, nganceng kole du cai one mbaru. Cai di one mbaru kole te ga. Manga kole ngasang itu tae, raja weda para. Tu, ami istilah weda rewa ho'o ga. Weda rewa hio bo ga, weda rewa hio bo ga. Tombo weda rewa hio bo ga, tombo du mai pertama. Rewa, mai larin caina. Itu maksud aku tuh. Rewa itu apa, rewa? Weda rewa ho'o te ga, hitu keta di tite. Mau tuke redang mbaru. Mai tuke redang pa. Weda, apa? Weda redang senar bahu itu. Weda redang tuke mbaru. Weda mbaru. Redang le pa'ang. Tu ya, redang one mbaru. Oh, redang one mbaru. Oh iya, danong pa. Iya, danong pe tete. Doang keta mbaru apa to? Mbaru tenda ta. Doang mbaru tenda ta danong. Gitu. Jadi ya, cai de bone para mbaru kole poli te ge. Itu de hot nggo ga manga, hot nggo tae kole ga. Itu tae istilah raja weda para. Nah, raja kintal pertama ya? Poli ketik, poli ketik kintal hio bo ga. Itu raja weda para. Weda para. Raja weda para ho'o bo ga. Jadi ya, manga de dati bona me hot nggo itu me tombo danong. Manga keta minga te kaeng one para. Oh. Manga keta te kaeng one para. Ngo ngo hiot nggo tong ga. Ngo ngo hiot nggo tong te ga. Me bae ngono bae se pe mai ga. Tadu di para. Tadu. Tadu para. Itu hot nggo tong. Manga ya, eme caru kuna itu manga na lipa na para. Oh. Itu lipa weda para. Oh. De anak rona ne mai. Na lipa de anak rona ne mai. Kut nganceng hesing tong lipa ho'o. Rebang mana pe mai ka. Rebang mana mina. Nggitu. Manga de hiot nggo tong ge, hitu kin bo ga, neho wat nggo lihat pe mai tong ite ga. Morie, sangget raja di tema. Te kut cap. Laning, ce'e ne daku situ ma. Laning, cala bone koe dikaku. Itu dia pemain. Seni harus pandai ya. Jadi, jadi ya boto tilo. Sangge raja di tema, tema cap. Sangge raja di tema. Tema cap. Te kut makin palak laning. One na daku tu. Calanga ce bone koe. One na daku. Ce'e ne de anak itu. Ce'e ne de anak itu. Manga de nggo hia pe mai. One main tong. Eme ta te apa pia te. Ai. Gau beli kah? Itu de jera de tong ka one main. Ya nana, ko nde, hitu te de anak. Jadi ya lelo toe ata koe anak situ pe mai. Lan di becek koe di anak di. Jadi ya, one na di anak situ tong raja di te. Itu de wet nggo to'o di ande ho ga. Musi lonton. Sehingga one dise ga. Londang gitu. One di sega, londang dise ga tegi te lonto. Cai one ga lonto. Ris dise one. Ris, ris bon di pertama ya. Poli itu kali kole wa cau lime hio ga. Olo, olo, iya, olo cau lime, ini. Olo cau lime. Ai hitu cuman kole. Cuman kole. Cau lime taung ga. Poli taung cau lime taung ga. Betul ya. Len ris ya. Bon ris biasa nggo'o ka. Asa morie, sangge keta tau. Ole hitu cait uko. Co'o apa, asa. Asa morie. Sangge keta tau. Jadi ya te kong risa sa. Sangge tau kata te. Jadi hitu tite cait uko. One melong tuh kan. Oh, yang penting manga rabang. Manga rap. Hitu tite cait. Oh. Nganceng gitu kole. Tema perlu harus ngonga apa? Yo, te ai poli pe cau lime. Oh, oh ya. Ai poli cau lime lako, ca ca cau lime. Ai itu po nggo ka. Poli cau lime ga. Kole one tempat lonto di. Itu po asa morie. Sangge keta tau. Hitu cait uko. Luar biasa. Jadi ya, toe dia manga tombongon kole ris itu gala. Ko mana keta tite buku. Hitu buku. Hitu cait buku. Jadi kalimatnya hitu, hitu buku. Hitu cait buku te. Co tara hitu cait. Ai gopa. Ata poli tombong bolon. No iya gue pecing di tempat. Biar gelesor mensi. Hitu cait buku te. Bali dise ne ka. Yo. Awe. Renggas keta gitu. Bali dise ne. Poli itu ga. Tetap keta kin kole bo neka botang kin kole bo cepa iyo. Data tende. Ler kole ya cepa. Kole sia te cepa ga? Te cepa. Co me sota pasti cepa gitu ma cepa de, cus tuh. Nganceng bayar le seng. Toe te aing ko apa itu? Toe cepa macam mole eme nggo te paksa. Manga tiba nggo pe sungke kin itu. Oh, sungke. Tiba. Loa kole te poli hitu tong. Ane sungke kin. Tapi eta paling utaman bo mama cepa gaci, hiat tong ka. Hiat tong ka hori ti ko pertama. Hiat ma, tong ka, sende, sende kole. Situ ta, sende cimping, ata rame rais kole. Situ cimping tong ka diha. Kole itu ka itu kole sa ata tong de situ, ata hela kop tete. Ya, ya. Cepa situ. Poli de hitu te ga. Poli de cepa hitu. Ya. Hitu poli de nggo bo ga. Ya, titis apa ga? Titis bo wae pait hitu musi mai. Wae pait. Oh. leke memang apa reng agu tete. Te ma perlu apa kole hitu ka, Omes? Te perlu apa wae lu'u kole. Toe ga? Oh. Tema wae lu'u kole. Wae lu'u itu hanya. Ai poli dulu larin cain misalnya. Dua berdarbat ke mbaru. Dukung berdarbat ke mbaru wae lu'u. Aya apa jadi kita. Poli bayang hitu ga wae lu'u ho ga. Oh, itu dasarnya. Ai ja tara tema wae lu'u kolen ga? Ai kesep cai ise, manga de pande manuk one mai. Teing hang ata tu'a, te mbonggo'o ka. Dise ta anak rona? Anak rona. One wie? One wie. Ai diang o de ka kut ba ngasang woe hitu. Lan poli bantan sambar jelele. O mai dise buli anggo ole. Reha le sak lima dise penumpang. Ngong ite beli manga semes ngasang pa empo aku sangged ceki bura. Jadi ya, ole. Lonto sama kami ra jata, lonto ne kiking mesang ceki. Neka babang agu bentang laing kole diang, lan cai dise, tele neme pa'ang, nanga ke mbaru dise. Nah, jadi ya, porong mite kali ga ole. Taba lima gantang kami, renges lima leke. Neka manga pande runan boles kami, neka runa coba, neka likong siong, neka tungku wuru ise, gitu la bangan. Gitu boles. Sehingga, oh, itu harus bang, du ne pande man teing hang lebih dia ho diang cai. Gitu. Ise kole ne gitu. Sebelum lako ise pasti manga kole pande man teing hang ise. Oh, hitu apa? Hitu ise ta anak wina. Oh, gitu. Kut tegi mbiang gerak lako dise kole. Co intina dise ma manuk hitu? Manuk apa lasing ta? Eme diten ga de anak rona. De anak rona hitu te ga. Manuk apa? Ne wie teing hang kolang. Eme anak ronan te ga. Teing hang lata tu'a apa? Hang kolang ko? Teing hang kolang ata tu'a. One main hitu ka, eme teing hang hitu ka tergantung biasa hitu ka. Ot biasa wulu bakok. Oh, one uku hitu, suku hitu. Iyo, ko biasa wulu cepang. Oh, gitu. Bakok ko cepang ka, cua ka hitu. Pilihan dise. Cepang agu bakok kan. Oh, gitu. Tema wulu teing hang kolang. Teing hang kolang. Kudu tiba meka, diang woe tiba woe. Dise ta pakai manuk ka teing hang hitu ka jelas min caron ga. Kudu tiba woe diang. Oh, ya, ya, ya. Woe ho beli ga woe hitu ngasang. Jadi ya iten me ngasang anak rona, ise mingga woe hitu diang sisep. Luar biasa. Main. Dari hal sa penumpang. Perang bener. Gitu. Dise sini main buka? Begitu kole dise. Nu diang se lako di, hitu kin kole dise. Biasa sama, teing hang kole dise. Apa inti dise? Dise inti kole ga kut tegi mbiang gerak kancing garing lako dise. Latang dise empo, Morin Ngaran kole. Latang empo dise, agu kamping Morin Ngaran kole. Gitu. Kur cai olo kole nentong ga, neka manga runan boles ngasang tong bone karong ne sobas. Porong mata lima gantang keta kae, renges lima leke. Gitu. Apa tombo dan de mane mai, porong kapu te paus, la taba lima gantang, apa kole ja badami, porong ma neka kole lebang kole sung sang de mai. Itu ngaji. Tiba lah, Pak. Tiba dia naik itu lah, Pak. La dema. Itu koe paling ya ngaji. Itu inti ngaji, ngaji, ngaji. Dite na main ga kudu tegi kole boto manga hae rongo do'ong kolang ko dana. Ya, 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 ya. Gitu kole titi boto manga runan boles kole kami one mai uli ga. Hitu titi empo. Ya, ya. Kudu ami kita kalau ole nggalas nggenapa kami janta. Gerak kasang nu. Nggalak, nggalas napa? Nggalas tung kita napa kami. Gerak kasang nu. Jadi ya, aya anggap tong meteng nggalas napa urus tiba mekau te. Ya, ya. Makin dia tunggu tong reng keruk jadi. Manggung getau. Si tahu pernah nuk. Beda tahu apa, boleh tahu ngoem pa. Boleh tahu ngoem. Kok dia tong kaya, ngoen dakup ta ne ngo'on. Mata tiba tu ngoen dakup ngo'on. Hitu ta ne ngo'on. Tegi hitu tahu se tegi done manuk apa. Nggalas napa, nggalas napa gerak nuk. Tema to te cuman tahu dah, Pak. Ya, ya. Ita gunuk one mai, ne tenga seka ente bekia anak rona one mai gitu kole se. Gitu. Luar biasa.